Akwata miti mapokola, akwata ni kona, kona, kona. Ku na mapokola, ina natile mchoni natila api, mane akwata miti mapokola. Odi. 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 Na fanga, si nyemisize, na fanga, ni zwa kwa polisi. Ni zwa kwa polisi, ne ba ni tamile, na fanga. U zwa kwa polisi? Ee. Wezalila nyapeza. Nge sikala so na nyemisize swai. So ma ku munata nata kwa ku to ni tamela. Hao. Wa zwa kwa polisi fa. Na fa, na fa. Na fa loko, ni zwa kwateñi, na fa. No, no, no. Maswai. Tema mubala so ya bona uti. Bona la kula kula. Wa brown cha. Ee, ai. Nyemisize maswai. Oh. Ee, nyemisize maswai. Nisona kumweza lu ya hako. Asike a bona ka ki mutu fela. Ba nyemisize masikuba maswai. Sino mane ka loko disa ko disa kwa mchayo. Teni ka kacha mutu kula pekisi kwa ndu ya hao. Na fa, mane fite na fa u zwa kwa polisi kwa. Oh. Na fa, mane ni matile fela. U matile kwa polisi. Ni matile fela, siko ni mata fela kwa. Ni mwe shelezi ne ku bona basika. Ee, ai. Nyemisize maswai. Kuwa maswai. Sapa za sona bofo. Si ezanwa kwa polisi kwa. Kwa polisi. Ee, ai. So ma ya ku matana studio. Afani matiha tulong fela mtuzwile fela, it's okay. Wala ka sesi. Baza ni wande kani. Ee, boy. Sikala yo ku talk to. But ne ni ka mu eza lo kwa za ka kuli. Ka mu eza lo. That's good. Boy, madala ha koni ku mu nyisa, ha koni ku mu nyisa. Oh, kanti ka musoni katani. Njo u bata pili ni ku bonisa na, ni wena mwenzo munate. Fo ku bonisa. Ee, boy, zo. Leo na fa, kama ku mu bonisa, siwani, siwani kananela. Jani mu bonisa mo ni natela, mo ni natela, njo baba. Aya, mane na kono, nebe ni zo na fa na kono, tula na fa. Ebo bata ku trainisa na kono ku train. Wena ku tena. Wena. Bali njomba ye musala masa maka maka tuya ka mina mu yeni na takile kafale. Ku vumaula kafale kwenzi mapokola ku to lamela ndwa yeo, ni bale batani mawenge a bona, bale ba ikamaela. Bwana, u bulaile, ni bulaile, ku bulaya, ku bulaya, ku bulaya. Ko mwana nje wa Senanga za palela ku bulaya. Madala, na nyapili. Nje wa Senanga ku palela, ku ca, ku ca, ku palela. Oh, oh, okay. Mu siye pili, ni ka mu bona manizi. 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 Ona wewe u yo bulatu munyisize. Sina kwa manizi ni kwezi njomba, njomba, tena njomba bela kuti njomba, njomba. Ki yena ina kwa kuna yo mumu api. Yeah. Ha li zi mina baba mamushibanga ku hata ku kandeka, ku kandeka kamba muhalanga lika. Kwa busile ba mu bona ba beleka ku panga masheleñi. Mina mu zamaya fela inge mu tenge nya ku hata ko mu ya kaufela, ni bukuba, mina ku tezi fela ku hata ko mu ya kaufela. Okay, pili ni yo mu checkinga pili. Ka eza nto. Kono bona u tinile, kono bona u tinile ni belt, ni belt ya lisila. Ku hata wa tiza hahulu ki ku hata, u pane ku fumana masheleñi. U pane bo ku fumana ka ku bela ya ku bela. Seo lu fetuhela kapa no to lu zibisa. Yesiyo, yesiyo hape u bata ku isa, u bata ku isa wanda ku muteni na tile kafale. Tulusa bai. A yo musisa, a yo musisa ku ya ta kwangu. A yo musisa, ne ni bata fela ku checkinga kapa u mu nyisize kapa u si ka. Ni nyisize. Ee, so ni bata ku checkinga. Yes, ah ah, u teni ku bulelela. Wena si ka mu bulelela. Na ku bulelela kafale, u si ke wa kena kwanu. Ba ka ku tama mapokola kwanu, ba ka tama. Ah ah, ni ku bulelela ka ndili ni mu checkinga fela. Madala ni. Ta u mu checkinga sika mañi, mu checkinga ngene ku bulelela. Kata, okay. Ha u sa li mulikanaa ka, u sa ni bulela fela, ha u sa li mulikanaa ka, zwa kacenu, va, u ni libale kwateñi. Ha ni sa lata pene ku ku bona kamuta, ne ba kena mutata bufi kamba, ne ba kena mutata bufi, si ku boni fateñi, va. Zwa kacenu. Yesi u tuto ku panga kwa ndu ya ka. Zwa kacenu. Zwa kacenu. Ni bilaeli u tuto ku panga kwa ndu ya ka. Pa usuwa nula, ni kupe umpi kwa ndu ya, wena ati ni sizese. Bona zo tinile. Ni na u tinile belt ye. Ni na u tinile belt. Ni kupe umpi kwa ndu ya ona. Esiki ya busholi. Sha. Ya ku nataka na yo natile kuli mundi yo wa buile. Madala ali yena, ali yena. Okay, boy, lu ka bonana pili ba nshante fela, hai. Okay. Ee, lu ka mu bulela manizi. Yo mu bulela kwanu kwa ndu ya ka, ha ni lati ku bona kateñi. Sa ta ku, sa ta mo ka tufana mo ka sikwana mboli, sa mu bulela fela. Okay. Ee, we. Mawi. Dai. A sikana njomba. U pilile. Kwani a madala kuti kuli ku kupa boy wete ku mi bulaya kwa. Hau. Hau. Kanti a natile yo mutu ki mañi pili? Mabona tele. Madala. Njomba ye. Ha ku na bike. Njomba ye. Hau, luna lu kandekezi, lu mani kwa pia ye kwa, lu kandekezi. Ya, mane lu nata, mane mapokola, mane ku kaufu. Mina mtamina. Mina mapokola kwa shimba kwa kaufu. Kaufela bana ba kwa ground. Mwa bona? Hende ni zile mutu. Za swabisa. Ki maswabisa. Ee. Mina mu ziba kale. Mutu yo. Za ku eza fela hande. Shimba fela, shimba Superboy. Kona ku kumela bali. Kanti lu ka mu shimba zazi le liñwi. Madala ali yena, a mu ekeze musipili. Eni, eni, eni. Superboy za kai, za kai talulelanga kono Superboy. Ai. Sele sa bulaya mutu mudala, nebe kolola sa nanula sa. Sa nanula ka? Sale nya. Hey. Na nya mane nebe, yale ku, nebe ku mu fumana ku musala ka ni mvwa fa lu winile. Sale, si bona apinge muganga. Yale ya ezanga cwalo kuti ukatoma tufi mu mitwa kuti. Hey. Ah, madala. Ah, ah, zenya. Akuno kukatafila kwani muno wazaliza. Akani muno wani kufu. Kwani muno wazaliza. Awata kuja kutukweza kumunu mama. Wena Kange wa ni muso, yeo ki kunutu ya mañi ni mañi, kona ha lu opezi pina ye ni Kange Gigi, ku beya Lunge Fox Malilu Rastaman mwa Senanga. Tumaika ndi li people. Ha ku na ku li wina kwa Lukulu, Mongu, Kaoma. Shangombo, Kalabo Sikongo, Sioma Sesheke Mulobezi. Ibe kunutu dia. Sikiriti ye zibwa fela ki na ni wena. Ibe kunutu dia. Bone sifi kamba sifi u si sabi. Kapa mwendi u boni masalamusi. Tamu ya masheleñi a lu ipolokezi. Ni kwa lika ku nyemisa sizo si voice. Kono kabe ka sikiriti. Kunutu ki sikiriti. Nolai. Kuhuluka sikiriti, kiriti, kiriti, kiriti. Wajimu. Ki sikiriti, kiriti, kiriti, kiriti. Wajimu. Sikiriti kwa munati. Muituti how to keep sikiriti. Madam, sikiriti kwa munati. How to keep ziba kuhuluka kunutu. Sweetie, sikenzo bona kafela wambola. Sikiriti kwa munati. Bupilo bwa kacenu ki ca mwa mbapeti tumpa. Yo fa sikonete u konete mutai wena. Ba bañata ba pahamela kwa mitai. Misebezi i palile ba lika kwa milyani. Haki kuli a ni buluka malombo a mema.